Jach'a pachanaks arst'aswayañäni, ukat qhipacha, qhipar purt'anakati, as mak'atakar arst'aswa, jay ukhamaw, jilanaka kullakanaka, ukataw jank'a qallant'añäni, aksankarakiw hermano Félix Mamani, sink'a jupaxa El Alto markanwa, aka Comité Cívico tuqin sarant'ayaraki, arst'iriw nä jutant'awayt congreso uksa taypit sarakiw, masüruw akaxa congreso nayraqat sawayapxän. Jichhaxa janiw congreso akax sawayapxit, jan ukasti, mä tantachäwi empleados sasin, kunata, kunatï janiw aka Tribunal Supremo Electoral uksankirinaka purawayapkiti, como veedores saraktanampi, jichha ukatjamawa aksa tuqinxa amtawayapxi, akaxa Congreso de Lauca Ñ apawayapkän, ukaxa, yäqayatapiniñapaw sasinwa tata Evo Morales jupanakax walipin qhanañcht'awayapxaraki. Ukampirus janitim yäqatäkanixa, nanakax 17 urunak saraxkipanaka septiembre phaxsinxa, marchas ukanakampiw Caracollo tuqit sartanipxirist sasin qhanañchapxaraki. Kamachkarakiñäni, ukhamakiw jichha pachanakan qamart'araktana, uka tuqinakat arst'iriw purt'anwayarakitayna, hermano Félix, kamisakar arunt'asiñäni, buenas tardes, walik purt'antax. Waliki, hermana Carla, nayraqat arunt'asiñäni, jallalla, ukhamaraki apayañäni aka 20 provincias, ukhamaraki nueve departamento, mä jallalla apayañäni aka Altupata markata, porque Altupata markaxa siemprepiniwa hasta kunansa luchir mist'atapinirakitan, pero inamayakirakpi hay veces lucharaktan, yaqhakiraki ukat aprovechasxaraki. Entonces, ukaw hermanos, naya sawayawa, porque aka congreso, maynix congreso pasi, maynix congreso pasi, natakixa, jupanakakiw peleaski, en vez de que jupanakaxa preocupaskaspan, akanak kunas necesitaskix bolivianonakax, a ver, kuns montan, diésela jan utjkiti, dólar jan utjkiti, ukhamarakiw aka, este, nakaxa, canasta familiar kunakax, q'ala aumentaski, jupanakasti peleaki pelea, maynix congreso, maynix congreso. Entonces, nayax sawayawa, porque ukanaka congresonak kuns armasipxaspan jupanakax, y una vez jupanakpura arreglasipxaspan. Chay uka congresonakatakixa jaq'apnaqaskan, jaqix uka urunakax siquiera kuna mä 10 pesos yanasiñänichixay, uka chawka urunakax inamayakiw perdxanix, ya ve. Entonces, ukaw jan akch'as walkiti, no sé, aka politiconakax jupanakax panipurak peleasipki, nä sawayawa, qhan qhanarunxa, janiw nä khiti contrakts, ni Arce contra, ni Evo contrakts. Porque panpachaw juchanïpxi aka peleañatakix. Qhanaki sañax, porque, claro, qhipanakan aklart'aña kuna juchanak lurapxi uk, ¿no? Jupan, nax sawayawa aka hermano presidente, jupaxa Lucho, jupaxa janiw peleañapäkänti, este, Evompix. Jupaxa preocupasiñapänwa pueblompi trabajaña. Entonces, jupax mä suma uñjt'ataspan, pueblox wal munasipxaspan juparux. Entonces, ukanxa, Evoxa janiw puedxaspan vueltat kutt'aniñ. Pero jupanaka hasta peleapxi, a ver, sañän, a ver, aka diputado Rolando Cuéllar. Ukax uruy arumapini hasta parlxix, propagandxay lurxixa, pues, Evotakix. Ukachax Evorux jach'aptawapxix, ukachax jupanakpurakirakchä peleañmas. Nä uk sawayirista, porque uchax jupaxa, este, hermano presidentexa, jupax pueblompitixa parlasapan, pueblompiti trabajasapan, jan aka kuna divisionanak kuns utjaykaspan, anchhitax wali munatasapan, este, hermano Arcex, pero jupaxa peleji, Evomp jupaxa peleaski, pueblorux no sé, ukhama ist'asiski informativonakan, ukhamar diputadonakas jupanakpuraki parlamentonxa hasta arnaqasipkarak, peleasipkarak, ukachasti pueblosti, jupanakax mä padre de patria, madre de patria satächixay. Ukacha jupanakaxa, ukat dimos mä awki mä taykampixa peleaski, peleaski, ukacha wawanakaxa wali tristïkirasxix. Uka kikpar anchhitax kirastan, ukaw natakix jan walkit, hermana Carla. Jiwaskam juchikiñän ukax janiw kuna jikiptawinakas utjkanitix, ukay llakisiñjamax jilanaka kullakanaka, pero akhamat maynikitim thurkatañänixa, wali ch'ullqhi tukuñänix, ukhamax yäqt'atax utjaspay gobierno nacional taypitxa. Llakisiñjamakiw aka pachanakan, hermano Félix, akaxa diésel ukanakat siqasiwinakax utjaskakiw. Janiwa tukuskiti, surtidores tuqinakata. Ukapi, ukay sañax, ¿no? Mira, aka hermano Luchox nayrat pachax autorizasapan aka ingeniero Javier Iturralderuxa, anchhita janiw kuna quejas utjkaspan diéselatxa. Chax pertanpi, ukat natakix mä chuyma ust'atat nayax, porque qhanak sawayä nayax, a ver, chax Paraguayruy sarxix. Chax Paraguayanxa invitapxiwa, Paraguayatxa Argentinar. Chaxa invitxarakiw yasta Chiler. Cha akan utjaskiñapata uka diésel, más bien walja diésel utjasapan, yaqha markanakarus aljasnän, ukat dólarax utjaspanay. Ukat kunakrak piensapxpach aka parlamentarionakas. Kunakrak piensapxpach aka ministro hidrocarburos, YPFB, ukanakas kunaks. Ukhamarus, ukhamarak uka dirigentenak, dirigentes departamentales, ukhamaraki regionales, ukanakas nayrax kunaks pienspachan ukanak. Janit uk pienskpacha ukanakxa, pueblo nayrar sartañapataki. Jupanakaki, no sé, kunapinixay kamachas, jupanak peleasipkaraki, igualaraki, chaka paya hasta, este, CSUTCB departamental La Paz, ukas payaraki utja. Khitis legitimidadaxa, khitis orgánicoxa, David Mamaniya. David Mamani orgánico, ukay legitimidad tiene, utjix. ¿Por qué? Kunat, qhanaki saña, mira, Luciano Marcaxay convocchix ya congresor. Cha congresorxa 20 provinciaxay purintanipxchix, ¿no? Ukachax ukanxa elegisiwapchixay, sumaxay, este, comisionanakas, este, organizt'apxi, ukhamay elegt'asiwapxix. Elegt'asi uchakat, este, jupaxa David Mamanix posiciont'asiwayiya. Chax ukanx posicionaraki, Lucio Quispe posicionaraki. Uka chax dikchaktasxarak. Chax ukanakapi, uka peleanakapicha, ukan kunats ukham pelea utjpacha, kunats ukham payar t'aqt'awi utjpacha, ukay anchitax sumax yatxatañchatan. Jani jisk'arsnatix uka utja, aka utja sasax, kun sum yatxatañan, uka sañanix, akanaka utjatan, akanaka utjatan, ukat akham peleapxixsa. Jan uka peleampixa, kun sata, mä partexa, mä dirigentenakaxa gobiernot arxatas, mä dirigente, David Mamanixa, pueblotrak arxatas, ukhancha kunas, kunas utki, jiwaspuraki peleatanxa, hermana. Jiwaspuraki nuwasisktan. Cha jupanakaxa, uka politiconakaxa, mä suma mis jupanakax, mä suma manq't'äwinkaski, mä suma conversación lurasipki, jiwasar peleañataki, ukat cha jupanakax yast ukampix provistasipxi, kuna qullqinakas utjchi ukanak apst'añataki, ukataki, jiwasax jiwaspura nuwt'asistan, jiwaspura arnaqastan, jiwaspura kun chikutinakampis jawq'arasisktan, ukat kamspachistusa yaqha paisinakas. A ver, kunjams jiwasarax pienspachistu, hermano. Ukaw nan wali jan walt'äwi, hermana Carla. Kullakanaka, yaqhip pachanakaxa, aka jan walt'äwinakax utjkipana, diésel taypit. Kunatsa arusiraktan jilanaka kullakanaka, hermano Félix. Pasirurakanwa jawillt'araktan kapachpa wakichäwirus purt'aniwayi, hermano Javier Iturralde, janicha. Jupaxa, diésel ukax lurasispaw El Alto markana, uka q'añu, janiw q'añuwakit, uka llantanakat siwampi, kunanakampits lurasispa, qhanacht'añan markachirinakar, hermano. Y aka diéselaxa, aka ingeniero Iturraldexa, aka kimsa mar enteropi parlawayi, con medios de comunicaciones, ukhamarakiwa, hasta de TikTok ukanakats parlawayi, pero janiwa khitis ist'apkit. Aka diéselax sapxiw, ¿no? Umuwa, estespaxa, contaminaspa, sí, pero jani aka, ukatxay satächixa, diésel circular sintético, uksna jani intintkat, kunar kamsañ munak circular sañaxasa, sa. Entonces, ukax ukpi sañ munatanax, porque jani contaminaskaspat, sí, nada. Janirakiw ni gobiernos afectkanitix, jani paxa, petróleo jam uraqit apsusin ukat lurkanitix. Sino que apsuni, lurani akaxa desechos de llantas, neumáticos, zapato, ukhamarakiya, gomanakatay luranix, ukatay luranix, aceite sucio, aceite sucio, ukhamaki wartasktan, q'añu aceitenak, uka aceite sucio, auto aceite, jan uka, auto manq'añ aceite, ukhamaraki, paypach aceite, ya, walina. Paypach aceite. Ah, paypach aceite. Ajá. Churnakan ukhamaki wartxtan uka aceitenak, ya ve. Ukhama. Entonces, ukata lurasna, ukatxa acerina ukanakarak. Acerina. Ukatxa, ch'uqi muntanak ukhamaraki wartaskaraktan, uka, ¿no? Ch'illphinaka. Ukanak, ukanaka. Ah, sí, ukat kutktayarakispat. Ukat kutktayarak, nylon bolsanakatsti? Nylon bolsar janiw, plástico botellas. Ah, plásticos, plástico, botellas. Entonces, ese utjaraki, no ves que es plástico, utjar, ¿no? Ajá. No es que acá, kuyrinaka sapxtan, ukana, ah, ya, jall, kuyrinas. Ukanakat, ukanakatay luranix, ingeniero, ukay jupan amuyt'äwipaxa, pues, ukat lurasi, ukat chhaxi sapxi gobierno, ¿no? Ajá, janixay, pero ukax awaschispatixsi. Jani jupan proyectopaxa akhamay. Claro, jupax si, jani bolivianax awastiskaspatix si uka basurax, ¿no? Porque sapüruxay necesitxchinix, ¿no? Es que jani awastiskaspat si. Entonces, jupan proyectopaxa, yaqha paisnakampix niya canalesxixa, basur alañataki. Alañani, uka llantanak, ukanak. Entonces, purintayañani, ukatay Santa Cruzanakax sapxi, ¿no? Santa Cruzarapaniw, yasta, nanakax yasta respaldapxäma, nanakax hasta, ya, mä patadan yasta nanakax hasta gobiernorux aceptayapxaxsi. Ukat cha jupa ingeniero jisqay respondxiya. Santa Cruzax jayankiw si, aka departamento La Pazax puerto jak'ankiw si, ukat yaqhat apanixa Santa Cruzaruxa jilaw mistxitan si. Entonces, ukay si jupa jilaw mistxitan, ukat departamento La Pazatakixa, nayax departamento La Pazanki, nayax munt departamento La Paz Altoxa nayrar sartaspan, porque sintiw miseria utjsi, kunay, kunjamampinixa qamasipxchi, kunjamampinixa qullayasipxarakchis jan seguratanakas, wali lástima aka Alto patanx si jupax, wali ukay jupan pensamientopax. Qullqinipxaspaxa, rato qullt'ayasir sarapxaspax si, yaqhimanaka sarasipki cajarus, cajanxa, hasta fila lurasipkix si, pero jupanakax privador sarapxas qullqinispaxa, ratoki qullt'ayasipxaspax si, uk nayax munt si, entonces ukay jupanxa proyectopax, departamento La Paz jupax wal, wal jach'ar aptañay munixa, ni jupaxa, jupax niya kuna, jupatixa ukhama jan departamento La Paz jan munkaspaxa. Entonces jupax sarawayxaspana anchitax Paraguayruxtaq sarxaspana, ni amtawayxaspanti, kunara importachaspanay, ¿no? Pero jupax jani si, ya, sí o sí uskusi departamento La Paz Altorux 25 plant luraxsi, pax. Pero jani ukax golpeykaniti, qhipanakax sapxaraktay, maynix naya aksan munarak, maynix aksan munarak, pero jani golpeykarakinitixa, pues. May usun qhar, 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 ukhamay hasta, ukat k'achatay, ukatay hasta, sartana. Ukatay sartana, jani. Golpe ratukix ukharakxarux hasta, ni uts lurarañ puedkarisnatix ratukix ukharakxarux, k'achatpini, ¿no? Jall ukhamay ukhanakax, ukay, ukatay sabe, ukatay vale, nanakax sapxta, como comité cívico, jani nanakax contra, gobierno contra, ni kunas. Más bien ay favor lurañ munapxayät juparuxa. Entonces, jichhatixa, y una vez autorización churani Ministerio Hidrocarburos, YPFB, ukaxa, suxta phaxsitxa diéselax utjanipi, jani pist'xan, jani akham filanakas kunas utjanitix. Uru ya ruma filachipki, ukat ukan todavía, hasta piezanaksa lunthatayasipx kunay, transportenakax kunaymanay sufripxi, mayuru yatiskan kun jiwatakiw parece ukhamanak. Kunaymanay parece. Jichha, hermano Félix, aksa tuqitxa, gobierno central uksankirinaka kamsapxis jichha, jumanakaxa ña sawayaptawa, luraspan diésel ukaxa sasina. Pero jichha inas mawk'it axsarayasipchi presupuesto, qawqhanisa, kunjamanis, taqi ukanak, khitis uchani uka presupuesto. Y uka presupuestoxa, aka empresa privado chixay, ¿no? Es que es. Entonces, jupanak qullqipampi luranix. Jani gobiernot maykanita presupuesto. Qullqipampi luranix. Uka mä empresa privada, mä ukham. Empresa privada, wali jach'a empresa. Financiamientoni jupaxapas, ¿no? Jani anchitaxa ingeniero Iturraldekipachaw están, pero jani akaxa mä jach'a empresa chixay, ya, mä equipo de trabajo. Equipo de trabajo, yaqhay financiamientopax, qullq financiero. Entonces, ukampi anchitaxa akarux, jupay niyasa encabeza, jupay proyectista, ya jupay. Entonces, ukatay, jupay jalnaqix, financiamiento, yaqhaski financiamiento, jupan janiw utjit, utji niyas, pero ukax mä kimsanich, mä phisqanich, jall ukhamapachay uka socio ukhay. Entonces, jupaxa qhanay si, janiw nayax maykät ni kunsi, nayax qullqijampi ukat. Chaxa uka subvencionax utjchin, ¿no ves? Que es, uka subvencionat nax qawqharutixa alkixa, ukharurakiw chura gobiernorupachaw si, ukat cha. Gobiernoy qawqharus aljasiskarakini jupay, ¿no? Gobiernoruy aljxanix, ukat cha gobiernoy cha qawqhar aljchin, jall ukay, ukay jupan jani, ni gobiernorusa, ni estkanitixa, aparkanitix, nayak aljasicha, janiw mä kunsa aljañamat, jani. Gobierno alani, ukat hasta sapa surtidoruruw apayxanix, gobierno ukanx aljasxani. Ukat cha aka Paraguayanxa mayjarakitanay leyix, ¿no? Porque Paraguayanxa, jumax fábrica diésel luratax ukat. Cha jumay aljasitax, qawqhar aljasiñ munsta, ukhar aljasita. Ukhamaw si Paraguayan, ukhamaw si, pero aka Bolivian jupa jani ukhamakarakitix, ¿no? Gobiernoy apnaqix uk, uka chiqa jupax gobiernoruy aljanixapsa. Uka jani kunas afectit'ansi, más bien, chiqa primerotaspan aka subvención qullqi qawqs, a ver, subvencionski, ukampix obranak luraspan ukat, anchita wali suma munatapinispan, hermano, estexa, Luchuxa. Wali llakisiñjamaw. Utjkipan akax empresarios, emprendedores, aka departamento de La Paz tuqina, lurt'añ munapxi diésel, aka fábrica de diésel ukax utjpan sasina. Janiw aka wakichäwinak arusktanti, yaqha medios de comunicación tuqinakansa waliw qhanstayawayapxi, incluso sarapxataynaw utjäwinakapar jilanak kullakanaka, utjäwi tuqinxa yaqha medios televisivos ukanakax uñacht'ayapxiw. Kunjams a ver lurasma jumax diésel sasin, jupax qhan uñacht'ayawayi, ukampirus a ver qué calidad de diésel es uks, ukhamarakikiw uñacht'ayawayi, jupax anchitax na thaqhawayakipintwa mä autorización utjaspan gobierno nacional taypit, janikiw autorización utjiti siwa, ¿janicha, hermano Félix? Ukapi, ukpi nanakax suyapxta, de una vez autorizaspan sasay. Pero jichhaxa, mä juk'itaxa ya autorizañ munapxapï, chiqa lunesawa 2 de la tarde y mediawa reunión lurapxaxa aka machaq ministro hidrocarburompi. Ya. Entonces, jupanakatixa ya sapxitanixa ukaruxa, entonces wali felicitatani, nanak, ukhamaraki Altosa wali, todavía apoyt'xapxaspay ukampixa, aka hermano Arceroxapsa. Entonces, ukay turuy ganaspaxcha. Luneskama suyt'asipxta, entonces, lunesaw kunjamsaxay parlt'apxchitani, sitixa mä suma palabra utjani. Claro, pues, ya agradect'arakiñäni, ankit sufriwayikchistus, pero perdiwayraktanay, ¿no? Kimsa departamento, kimsa na, este, saran ukhax, uk perdiwayraktanay, ukhax ni perdkasnantix, primero taspan, ukax akankaspanay taqpachax. Pero con todo eso, jupax saw ingeniero nasik, ¿no? Pero kunatsa aptasta akan, hasta lograskañäniw istxay. Naya hasta el último, janiw naya qarqtkat, hasta lurañkama naya sarnaqasta kat. Janiw ukax Félix afectista, walikiskiw ukaxsi. Akanxa kunatixa, nan 25 plantaxa, este, proyectonkixa, uk cumpliwsi, uk cumpliwsi. Ah, ya, está bien, entonces, ukhamay. Chiqa, entonces, hermana Carla, luneskama chiqa suyt'apxax, entonces, lunesaw yatisxani, kunjamachini uka. Inachay, jilanak kullakanakwa, amtanakas jayst'ataspan ukwa thaqhapxaraktan, yaqhip pachanakax janikiw aka gobierno nacional uksankirinakax inasa, mä tantachäwi sarañatakisa burocracia jistanampi, ukax utjarakchi, ukaw llakisiñjam yaqhip pachax, cambios de ministros, cambios de viceministros, jay ukanakaw jichhakiw turkawayapxi, inachay aka machaq ministros jayst'arakispana, a ver, chiqa, ukatakixa, janixa sakarakitix, jupanakatakis, ukat chiqa uñakipt'apchini, a ver, kunjamas aka empresax funcionani, kawkhatsa alani, kunjamsa abasteceni, taqi ukanakarjam, pero ukampirusa, aka empresax nanakaw qullqapt'asipxa, janiw nanakax qullq mayipkti Estado boliviano uksa tuqir, jan ukasti mä autorización ukak munapxarakta aka departamento de La Paz tuqin jilpachax, sasinwa sawayapxaraki. Uka yaqhip pachax list'asiñjamampi, uka diésel taypit. Diésel ukaxa, aka departamento de La Paz tuqin utjaspan. Akaxa, jiwasanakaxa, sañäni, ña 25, sañäni plantas, ukanakay utjawaychispan, ukhamat arusipxarakampi, ukat uka sapa mä plantasti, irnaqirinakanïchispay, ¿qawqha irnaqirinispay sapxis, hermano? Irnaqiri utjaspawa sapa plantan, ¿no? 3000, directos, indirectos. Ukaw, ukaw utjaspa sapa planta, 3000, ukaw utjaspa sapa plantan, porque choferunaka wal munasinixa, ukat ukaruxa ingenieronaka munasirakinix, khititix yatkix más o menos apnaqañxa, ukanaka munasinixa. Entonces, ukaru obreros, ayudantenak obrero, ukanak, ukhamaraki uka chiqa, uka reciclajenakax utjini, ukanak apthapirix sarañarak, ukhama. Entonces, ukay, ukay, ukataq sumasix, ¿no? Uka jani llantanakax ina, uka uta jak'anakani qhipanaka willtasktan, ukat llantanaka yaqhipa qurumiyasktani, qhipanaka pata pampanakan phichasktan, jichha quri alataspay ukanaka. Quri alata janipi, ukay, ukay, chiqa todavía sartaspay, todavía hasta llanta lunthatas sartxaspay, qullqixay kustisini, ¿no? Ukat alxt'asiñ laykuyas lunthatxapxaspay, ukat llantax wali kustxanix, jani ukhama jaqt'anintix, autonaka jaqtaski anchitax. Anchitax ukax, yast cambianix, yast llanta wali suma imasxani, yast sarani alirixa, yast apsuni, yast alxt'asxani, ya ve. Entonces, ukaxa mä economiaxa generani ukanxa, ¿no? Wiskis. Generani, pues, taqi chiqata generanix, chax uka derecho uka plantanxa ukhamaraki generarakinix, porque jani, este, chofernaka purinipxän, trabajadornaka purinipxän, ukat alt'asiñ munapxapinchini jay ukan, restaurantenak utjani, aka Bolivian Torreas, qhipax hasta cerveza umxat'añ muntan jay ukhamay, kunak utjaniya, pues, kunayman refresquitonakas, kuna dulcenak, kunayman aljañay ukan utjanix, entonces ukan aljt'asipxani uka, ukay mä jach'a generación de empleo y también economía utjaspa, qullqi, qullqit nayrar sartäwix utjaspaya, trabajar nayrar sartäwix, entonces ukay wali jach'a kusapinispay ukaxa. Entonces ukay jupan pensamientopax, ukax lurasiniw si, porque janixaya estechintix, ¿no ves que es como petróleo apsasinitix? Porque ya apanchinixay ukat, jaqix munasxapinini, jani. Entonces ukatakixa munasiniw si, ukat na sikt'arakta ingenierux chachakamakixa jay ukan trabajapxchix, janiw si. Warminakax trabajarakiniwa, más bien, aka Altupata markan uñjta warminaka chachas sipan suk'amp trabajix si, entonces, jupax garantizatoray warminakar, ¿no? Trabajapxani warminakax cumplipxiw si. Ay, ukhamay jupan wali suma amtäwipax utjix ukachax, jupax uk cumpliw siya. Ajá, ukaw hermana Carla. Hermano Félix, taqi chuymaw jallallt'awayasman purt'anitamat, ukhamat may kutimpis qhanañcht'iri, aka diésel ukaxa El Alto La Paz markan lurayaspan sasininachi ukaxa, utjaspana, jayst'awisa, lunes urusa, tantachasiwinakax askirjam aruncht'awi puripxasman tata ministrumpisa, aski amtaru, ukhamat markachirinakataka aski. Hermano Félix, muchísimas gracias. Gracias, hermana Carla. Walik. Walik, gracias, akharunakam. Qhipürkam sañän ukhamaxa. Gracias, hermano, juparu jallallt'awaytan, ukhamata,